يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тахан хьоахадергда Ӏибадат. Из Ӏибадат вай масса долча воча хӀамах кӀалхардоахаргдолаш, вайга Дала ший къахетам бергболаш дола Ӏибадат да из. МалагӀа да? ДуӀа да из. ДуӀа Ӏибадатах лоархӀаш да. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الدعاء, дуӀа, مخ العبادة, Ӏибадата тӀум я, йоах. Джабирах дийцад, Ӏабдуллахь воӀах, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم, шо тӀанийсде аз, على ما ينجيكم من عدوكم, шоай моастагӀах шо кӀалхардоахаргдолча хӀаман тӀа, ويدر لكم أرزاقكم, шун рузкъаш шоана хьатӀаухаргдолаш долча хӀаман тӀа. Из малагӀа да? تدعون الله, Даьлага кхайкалаш, في ليلكم ونهاركم, дийнахьа кхайкалаш, бийсан кхайкалаш, аьнна. فإن الدعاء, дуӀа, سلاح المؤمن, иман долча сага герз да из. ТӀаккха тахан латтача заман, вайна цхьацца халонаш тӀаухаш хилча, балаш тӀаухаш хилча, малагӀа ба вай низ, фу де лургда вайна? Цхьаккха саго вайгара дӀабаккха йиш йоацаш бола низ ба вайга, малагӀа ба из низ? ДуӀа дарца, Даьлага хьоастадаларца. عن سلمان الفارسي, Салманах дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад яхаш йоах цо: لا يرد القضاء, Даьла кхел юхатохаргьяц шоана, إلا الدعاء, дуӀа мара, аьннад пайхамаро. Кхел Даьлагара юхатохар, Дала из ший оттаяь яле а из кхел, адамо дуӀа дарца, адам шийга хьоастадаларца, Дала из кхел хувц Дала. ولا يزيد في العمر إلا البر, ханагахьа сов воаккхаргвац дикалено мара, аьнна. Цудухьа Далла теха йоацар ха а яц. Адам СибрегӀа дахача, Дала оттаяьр мара яц, цкъа юхабоагӀа боацаш бахача наха оттаяь кхел, нах хьоастабаларца, нах вӀаший барт бахарца, нах тоба дарца, вӀаший къахетаме хиларца, дуӀа дарца Дала ший кхел хийца а хийца, адам мехка даьккхад. Из санна моллагӀа долаш дола хӀама тӀадеча адамана из кхел хувцаш дар дуӀа да, йоах Элчано ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم. Цхьаннахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Совбано дийца хьадис да-кх ер: لا يرد القدر إلا الدعاء, дуӀа мара кхел юхатохац шоана. ولا يزيد في العمر إلا البر, ханагахьа сов воаккхац шоана дикалено мара. وإن الرجل, къонах, ليحرم الرزق, цхьа Дала шийна хьатӀахьожадаь, хьадоагӀаш дола ризкъ хьарам хул цунна, фу бахьанца? بذنب يذنبه, моллагӀа цо цхьа къа дича, из къа бахьанца цунна тӀадоагӀаш дола рузкъ Дала юхатох хьона. Цудухьа къинах лорале, йоах вайга. Анасах дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар, аьнна: إن الله, АллахӀ, رحيم, къахетаме ва АллахӀ, كريم, сий долаш ва АллахӀ, يستحيي من عبده, ший лаьгӀа эхь хеташ ва Даьла, أن يرفع إليه يديه, ший ши кулг шийга хьалъайдаь, шийгара дехаш волча ший лаьгӀа эхь хеташ ва из Даьла. ثم لا يضع فيهما خيرا, цу шин кулга чу дика Ӏочу ца дуллаш, уж кулгаш юхадерзаде эхь хеташ ва Даьла, йоах. Из юхатоха эхь хеташ ва Даьла, хӀама ца луш из вита эхь хеташ ва Даьла яха маӀан да цун. عن ابن عمر дийцад, رضي الله عنهما, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар, йоах цо: من فتح له منكم, шух, باب الدعاء, дуӀан наӀар шийна хьайийлла саг, цо дуӀа дича Дала дуӀанна жоп луш вола саг, فتحت له أبواب الرحمة, Дала къахетама наӀараш хьайийлла саг ва из. Дала къахетам ший дега чу чубахийта саг ва из. وما سئل الله شيئا, يعني, أحب إليه من أن يسأل العافية, Даьлагара Ӏафият дехарал дикагӀа долаш дола хӀама цу Далла дезац шоана. Дунен чухь, ахарта ден чухь а маршо хилар, могашале хилар. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано цӀаькха а йоах: إن الدعاء, дуӀа, ينفع مما نزل, хьога бессача бала, из бала юхатохара пайда беш да хьона из, ومما لم ينزل, хьога ца бесса болаш бола бала, из боагӀа боацаш, юхатохара пайда беш да хьона из. فعليكم, шоана тӀа, عباد الله, Даьла лаьш, بالدعاء, дуӀа дар да шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Элчан васкет да из вайга. Цудухьа моллагӀа вайга сагото йоагӀе, лазар доагӀе, бала боагӀе, дезалгахьа хилба из, мехкангахьа хилба из, дуӀанца кӀалхардалар да вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: لا تعجزوا في الدعاء, дуӀангахьа кӀал ма дисалаш. فإنه لن يهلك مع الدعاء أحد. Из дуӀа деш Даьлах кхайкаш вола саг хӀалакхилла, хӀалак ма хиннавац шоана, хургвац шоана яха маӀан да цун, дуӀа деш болаш бола нах Дала кӀалхарбоах яха маӀан да цун. Вай бусалба нах да, вайга васкет да, пайхамаро хьадеш да, цу васкетах кхоачам беш, цунах хьехаме хила деза вай. وعن أبي سعيد الخدري, цо дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар, аьнна: ما من مسلم, бусалба саг ма вац, يدعو بدعوة, цо дуӀа дича, ليس فيها إثم, цу дуӀа юкъе къа дар доацаш, ولا قطيعة رحم, гаргало хоадар доацаш, цо дуӀа дой, إلا أعطاه الله بها, Дала цунна жоп луш мара, إحدى ثلاث, кхаь бесса, цхьан бессо жоп лу цунна. Кхо дакъа дича, царех цхьан бесса жоп лу цунна. МалагӀа да из? إما أن يعجل له دعوته, цо дуӀа ма динге, цун дуӀанна Дала жоп луш, цхьанне къиза бу хьона. Нагахьа санна цу сахьте цо дийхача хӀаман жоп ца лой, وإما أن يدخرها له في الآخرة, къематдийнахьа Дала диканца бекхам беш болаш, е къематдийнахьа юхе дут хьона из. Е цӀаькха да хьона кхоалагӀдар: وإما أن يصرف عنه من سوء مثلها, из санна цунна тӀадоагӀаш дола цӀаькха во хӀама, е из юхатохаш хул хьона из, цо кхаь бесса, цхьан бесса жоп ца луш Дала вутац хьона дуӀа деш саг, йоах. قالوا, цӀаккха асхьабаша аьлар: إذن, тӀаккха-м, иштта Дала жоп телаш из дуӀа дале-м, نكثر, дукха хьадергда оаха из дуӀа, аьнна. قال, элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: الله أكثر, оаш дукхагӀа дуӀа дой, Даьла кхы а дукхагӀа ва шоана, Даьла къахетам кхы а дукхагӀа ба шоана, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа вайна тӀехьа Даьла къахетам боккха ба, низ кхоачар АллахӀ ва, кара дар АллахӀ ва, кхел хувцар АллахӀ ва, вай Даьлага хьоастадалар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, عن أبي هريرة, хьадис да-кх ер: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء في الرخاء. Хьайга паргӀато йолча хана, хье паргӀато волча хана Ӏа даь долаш дола дуӀал Далла гарга сий долаш долаш, Далла гарга дуӀа дац хьона. Вайга паргӀато йолча хана, ший маршон чу волча хана Даьлага хьоастале, йоах. КӀалвисача хана кхайкача Даьла-м жоп луш ва, хӀаьта а Далла гарга дезагӀа дола, сий долаш дола дуӀа малагӀа да? Хьога паргӀато йолча хана дега чура Даьлага хьоасталуш волаш Ӏа хӀама дехар да. Элчано цӀаькха а йоах, цунна тоам беш хьадис да-кх: من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد, халонаш яхкача Дала жоп далар хьо дезаш варе, فليكثر من الدعاء في الرخاء, хьайга паргӀато енача хана дуӀа дар дукха делахь, аьннад. Хьал паргӀато енача хана дуӀа дар дукха делахь, йоах вайга. Элчано йоах, къудси дола хьадис да-кх ер, عن أبي هريرة, дийцад, رضي الله عنه, Даьла элчано аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш, عز وجل: إن الله, АллахӀ, عز وجل, يقول, йоах, йоахаш ва Даьла. Дала йоах: أنا, со, йоах Дала, عند ظن عبدي بي, са лай соца моттар, цун уйла йолаш беса, цунца ва со, йоах Дала. وأنا معه, цунца цхьана ва со, إذا دعاني, из сога кхайкача, йоах. Из Даьла гаьнара лаха везаш дац вай, юххе волаш ва вайна Даьла, вай дӀакхайкача, цунца цхьана ва со, йоах Дала. Цунца соца йолча уйлага хьежжа цунца ва со. МоллагӀа дола хӀама нийсделча, Даьлаца уйла тоаеш хила веза саг. ЭгӀазлонца никъ беш хила йиш яц. وعن أبي أمامة, дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу Далла ملكا موكلا بمن يقول Иштта цу Дала оттадаь латташ малейк да ший вакалатал тӀадилла, оалаш волча сага юхе: «يا أرحم الراحمين، فمن قالها ثلاثا», саго кхозза из аьлча, масала, ше дуӀа деча хана: «يا أرحم الراحمين», саго аьлча, хӀай къахетаме мел волчул къахетаме волаш вола АллахӀ, аьнна, цо из кхозза аьлча, цу юхе Дала оттадеш малейк да хьона. «قال الملك», малейко оал: «إن أرحم الراحمين», къахетаме мел волчул къахетаме волаш вола АллахӀ, «قد أقبل عليك», хьона тӀавийрзав хьона из, Даьла хьатӀавийрза латт хьона из, оал цу малейкас. ХьатӀавийрза латт хьона из, «فسل», дехалахь. Хьадехалахь, Ӏа дийхар лургдолаш Даьла хьона жоп луш ва хьона, аьле, цу малейко оал йоах. Хьал из дош Ӏомадаь леладе дезаш да вай. «يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين», аьнна, кхозза Ӏа из дуӀа, из дош доаладича, Дала оттадаь цу балха малейк да йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадеха йоах хьога, Даьла хьона тӀавийрзав хьона, Дала деха йоах хьога яхаш, иштта латташ малейк да. Анаса дийцад, бин Малик ва, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «مر النبي صلى الله عليه وسلم», Пайхамар дӀавахар, «بأبي عياش», гаргало дане. ДӀавахача, «وهو يصلي», ламаз деш вар из, «وهو يقول», яхаш вар из: «اللهم», Веза Даьла, «إني أسألك», хьогара дех аз, «بأن لك الحمد», хоастам хьона ба, Веза Даьла. «لا إله», кхы Даьла ма вац, «إلا أنت», хьо мара. «يا حنان يا منان», яхаш, Даьлага кхайкар из. «يا بديع السماوات والأرض», яхаш, иштта Даьлага кхайкаш вар из. «يا ذا الجلال والإكرام», яхаш, иштта дешаш хьакхувлаш, Даьлага кхайкаш вар из. Сигаленаш, лаьттанаш кхелла вола Даьла, сий долаш вола Даьла, камаьршал дола Даьла, дика деш вола Даьла, яхаш, кхайкаш вар из. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم», иштта цо доаладеш дола дешаш хьахезача, Пайхамаро аьлар: «لقد سألت الله», Даьлага кхайкар хьо, «باسمه الأعظم», езагӀа йолча цу Даьла цӀерца, «إذا دعي به», الذي, цӀи яр из, «إذا دعي به أجاب», цу цӀерца хьо Даьлага кхайкача, Дала дуӀан жоп луш йола цӀерца Даьлага кхайкаш ва хьо, аьлар цо. «وإذا سئل به», цунца дийхача, «أعطى», Дала хьалуш долча цӀерца кхайкар хьо, аьнна, цунга Пайхамара из аьлар, аьнна, иштта дийца Анаса хьадис да. МалагӀа да из? «اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام». Иштта дешаш да цо доаладераш. Пайхамара из хьахезача аьнна дош да-кх, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «Даьла езагӀа йолча, йоккха йолча цӀерца кхайкар хьо, иштта цӀи я из, цу цӀерца кхайкача Дала жоп луш, цу цӀерца дийхача Дала хьалуш йолча цӀерца кхайкар хьо», аьнна, иштта дешаш Ӏомадаь леладе тоам болаш да вайна. ЦӀаькханахьа дийцад, МуӀавията дийцад, бин Аби Суфьян ва Ӏа, Даьла раьза хилва цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Пайхамар хезар сона, йоах цо. «يقول», оалаш: «من دعا بهؤلاء الكلمات الخمس», укх пхе дешаца Даьлага кхайка саг, «لم يسأل الله شيئا إلا أعطاه», из цо дехе, дехарг ма дац цо, Дала цун дуӀан жоп луш мара, аьлар цо. МалагӀаш да уж? «لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله». Хьалаш деррига дешаш Ӏомаде атта долаш да уж. Уж пхи дош юкъе доаладаь, дуӀа дергма дац цо, цо из Даьлагара дийхача, Дала цунна луш мара, аьнна, иштта хьоахадаь цӀаькха хьадис да. ЦӀаькханахьа АсмаӀа дийцад-кх, бинт Язид я Ӏа, Даьла раьза хилва цунна: «أن النبي صلى الله عليه وسلم», Пайхамаро аьлар, аьнна: «اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين», укх шин аят чу чудоагӀа я шоана, аьнна, аьлар, аьнна, иштта еза моттигаш я вай тахан белгалйоахаш яраш. МалагӀаш я уж моттигаш, цо хьоахаераш? «وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم». Вай тасбихь яккха дӀадолалуча хана, Аятул-Курсе дӀадолалуча хана, Бакъарат яха сурат доагӀаш да из аят, доаладу-кх вай из. Из цунгахьа я шоана, шоллагӀа дола аят малагӀа да? «الله لا إله إلا هو الحي القيوم» яхаш, Али Ӏимрангахьа долалуш да из аят, Ӏа. Цунгахьа, цу шин аятагахьа Даьла йоккха, езагӀа йолаш йола цӀи йоах шоана, уж аяташ иштта деза да шоана, аьнна, АсмаӀас хьоахадаьр, аьнна, цӀаькханахьа хьоахадаьд. Ӏан СаӀдах дийцад-кх, бин Аби Вакъкъас ва Ӏа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цо аьннад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элчано йоах, аьнна: دعوة ذي النون إذا دعاه وهو في بطن الحوت. Юнус-пайхамаро чӀаьра кера чу волаш, цо даь долаш дола дуӀа малагӀа да из? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Из дуӀа, فإنه لم يدع بها رجل مسلم. Из дуӀа дӀа а даь, Даьлагара في شيء, хӀамангахьа кхайкарг ма вац къонах. قط, цкъа а, إلا استجاب الله له, Дала цун дуӀанна жоп луш мара, аьнна. Хьал из дуӀа вайна дукхагӀчарна ховш да. ТӀаккха цхьан къонахчо аьлар, йоах: يا رسول الله، هل كانت ليونس خاصة أم للمؤمنين عامة؟ Из дуӀа Юнус-пайхамаро дӀа ма даьдий из? Къаьстта Юнус-пайхамара дуӀа да из? Е беррига иман дилла болча наха леладе мегаш долаш, иман диллача наха мегаш да из, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар тӀаккха: ألا تسمع إلى قول الله عز وجل؟ Цу Даьла дешага ладийгӀа деций Ӏа, аьлар цо. Дала Къуръана тӀа доссадаь аятага ладийгӀа деций Ӏа, аьнна. МалагӀа да из? فنجيناه, из Юнус кӀалхарваьккхар оаха, من الغم, форданах, цу боадонах, цу чӀаьра кера чухьара. وكذلك, иштта, йоах Дала, ننجي المؤمنين, иман дилла нах а кӀалхарбоахаргба оаха. ТӀаккха иман дилла нах кӀалхарбоахаргба яхачоа хьахайт из дуӀа иман диллача наха доагӀаш долга, царна мегаш долга. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано цхьаькха дийца хьадис да, Ӏайшата дийца да-кх ер, Даьла раьза хилва цунна: إذا قال العبد, Даьла лаз аьлча: يا ربي, са Даьла, يا ربي, са Даьла, يا ربي, са Даьла, аьнна, кхозза из кхайкача, يا ربي، يا ربي، يا ربي, аьнна, кхозза кхайкача, قال الله, Дала оал: لبيك عبدي, хьа гӀулакха фу эш хьожаш ва со, سل, хьадеха, تعط, Ӏа дийхар аз дӀалургда хьона, аьле, Дала оал, йоах. Хьал, атта дешаш да вайна уж, атта моттигаш я вайна уж. Вай кхайкача, Дала вайна жоп лургдолаш. Цхьаькха дӀахо Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول: دعوت فلم يستجب لي. Дала жоп лу шоана, шох цхьаннена, цо дийхача. Мича хана жоп лу? Цо сихо ца йой. Аз дийха-дийхадар, сона далацар цо аьлча, цигача ший дуӀа дохаду цо. Сихо ма елаш дуӀангахьа, аьннад. Иштта Муслим, Тирмизи хинначун цхьаькха риваят да-кх, Аби Хурайрата, Ӏан Аби Хурайрата дийца: لا يزال يستجاب للعبد, Даьла дӀавалац лаьна жоп телаш хиларх. ما لم يدع بإثم, нагахьа санна цхьа къа долаш дола хӀама цо дийхе, цунна Дала жоп луц. أو قطيعة رحم, гаргало хоадеш дуӀа деш вале, цунна Дала жоп луц. ما لم يستعجل, цо сихо ца мелеча хана Дала жоп лу цунна, йоах. قيل: يا رسول الله, аьлар цар, ما الاستعجال, сихо яр яхар фу яхилга да? Сиха валар яхар фу яхилга да? قال, Элчано аьлар: يقول, оал саго: قد دعوت, дуӀа даьдар аз, وقد دعوت, дуӀа даьдар аз, ولم أر, сона бӀаргагуц, يستجب لي, сона жоп луш бӀаргагуц сона. Мел дуӀа дой жоп луш бӀаргагуц сона. فيستحسر عند ذلك, цу хана дох цунна мел дола хӀама. ويدع الدعاء, иштта тӀаккха дуӀа дуц цо. Цу метте цу сага жоп луц, аьннад оаха. Вай Даьлагара дехаш долаш дуӀанах дог дилла хила йиш яц вай. Дог тийша долаш Даьлагара дехаш хила деза вай. Иштта кхы а дуӀангахьа хьоахадергда вай, дувца дукха хӀамаш дар вай. ДуӀа де деза вай. Вайга бала боагӀе дуӀа де деза вай. Сагото йоагӀе дуӀа де деза вай. МоллагӀа мехка хало тӀаеш дуӀа де деза вай. Вайна юкъера вай вежарашта хало тӀаеш дуӀа де деза вай. Вай карадар дуӀа да, дуӀанца вай Даьлага хьоасталуш хуле, Дала вай дуӀанна жоп дергда. Дала дуӀанна жоп лургдолаш вай хьоахаде бахьанаш хила деза, вӀаший къинтӀера доалаш хила деза вай, тоба деш хила деза вай. Даьла раьза хургволча оагӀон тӀа хила деза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه: واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، يقول ربنا, вай Дала йоах, في كتابه الكريم, сий долаш долча китаб чу, Къуръан чу: وإذا سألك عبادي, Дала йоах вай пайхамарга, хьога хоатте са лаьш, عني, сох, فإني, со, قريب, гарга ва аьле, дӀаалалахь царга, йоах. أجيب دعوة الداع, сайга дуӀа деш кхайкаш волчунна жоп луш ва со, إذا دعان, из сога кхайкача, йоах Дала. ففي هذه الآية الكريمة, укх сий долаш долча аятагахьа, يعلمنا ربنا تبارك وتعالى, Дала хьахайт вайна, بقربه, Ше вайна гарга, юхе волга, منا, ويعدنا باستجابته لدعواتنا, вай дуӀашта, вай кхайкара Ше жоп лургдолга, из а хьахайт вайна Дала цу аятагахьа. فالدعاء, дуӀа, من أعظم العبادات, Ӏибадаташта юкъе дезагӀа долча Ӏибадатех да из, وأكرمها, царех сий долчарех да из, على رب الأرض والسماوات, сигаленаш, лаьттанаш кхелла волаш волча Далла тӀехьа сий долаш а долаш, дезагӀа долаш долча Ӏибадатех Ӏибадат лоархӀ дуӀа дар. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس شيء, хӀама дац шоана, أكرم على الله تعالى, Далла тӀехьа сий долаш а долаш, ай цун маӀан, أفضل عند الله, Далла гарга дезагӀа долаш, من الدعاء, дуӀал. فما أسعد, ма даькъала хиннав-кх, من وفقه الله تعالى للدعاء, дуӀан Дала шийна товфикъ деннар. Шийга хьаставала дуӀа де аьнна Дала товфикъ денна, дуӀа деш вола саг даькъала хилар да-кх цун. ДуӀа деча хана, وأيقن, дог тешаш волаш, أنه, из, سبب, бахьан да-кх аз деш дола дуӀа, لرد القضاء, кхела этта йолаш йола кхел юхатохара, Дала могӀа йолаш йола кхел дика йолаш, кхелага хувцаргйолаш бахьан да-кх са дуӀа аьнна, цох дог тийша, Даьлага кхайкаш вола саг ма даькъала хиннав-кх из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: لا يرد القضاء, Даьла кхел юхатохац шоана, إلا الدعاء, дуӀа мара, йоах. عباد الله، إن لاستجابة الدعاء, дуӀан Дала жоп далара أسبابا, бахьанаш да. منها, царех дола бахьан, الإلحاح فيه, из дуӀа массаза а такар деш дукха яхар да, والإكثار منه, из дуӀа дукха дар да, اقتداء بأنبياء الله تعالى, хьалха дӀабаха мел вола пайхамара, цар деш дуӀан тӀатовжаш волаш. أثنى عليهم, Къуръан тӀа хьоахабу-кх уж, فقال, Дала йоах Къуръан тӀа уж хьоахабаьча: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات, дика хӀамаш хьадергахьа сихо еш бар уж, ويدعوننا, тхога кхайкаш бар уж, رغبا, безам баха болаш, ورهبا, тхох кхераш болаш, Даьлага хьоасталуш болаш, иштта кхайкаш хиннаб уж. Иштта вайга кхайка яхаш, вайна оттадеш дола масал да из. واتباعا لهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара тӀехьадерзаш, цо дийхача беса деха гӀерташ дуӀа дар да из. فقد كان, из пайхамар вар, إذا دعا, из Даьлага кхайкача, دعا ثلاثا, кхозза кхайкар из. МоллагӀа ше дехаш дола хӀама кхозза дехар цо. ومن أسباب استجابة الدعاء, Дала дуӀан жоп далара долаш дола бахьан малагӀа да, أن ندعو الله تعالى, вай Даьлага кхайкар да, мишта кхайка деза вай, بقلوب خاشعة, Даьлах кхераш дегаш долаш, Даьлах кхераш долаш дегашца Даьлага кхайка деза вай. ونحن نحسن الظن به سبحانه, Даьлаца уйла тоаяь долаш, Даьлацара зан тоадаь долаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ادعوا الله, Даьлага кхайкалаш, وأنتم موقنون بالإجابة, шоашта Дала жоп лургдолга дог тийша долаш кхайкалаш, йоах вайга. ومن أعظم أسباب استجابة الدعاء, дуӀан Дала жоп далара доккхагӀа долча бахьанех бахьан да-кх, أن يقترن بالعمل الصالح, из Ӏайха дуӀа деча хана дика Ӏамал хьаий, цу Ӏамалах дӀахетте дуӀа делахь, Дала дуӀан жоп луш долча бахьанех бахьан да хьона из. قال الله تعالى, Дала йоах: فاستجاب لهم, Дала жоп далар царна, ربهم, цар Дала жоп далар, أني لا أضيع عمل عامل منكم, шух Ӏамал хьаеш волча наьха Ӏамал зехьа йоаергьяц Аз, йоах Дала. Ӏамал хьаий, дика Ӏамал, Даьла раьза вола хӀама хьаде, цу тӀехьа дуӀа де, йоах вайга. Иштта парз ламаз дича, парз ламаза тӀехьа дуӀа дер. Иштта моллагӀа дика хӀама хьадича, Даьла хьоахавича, Къуръан дийшача, сагӀа далача, дика хӀама хьадеча тӀехьа деш дола дуӀа, из Дала дуӀан жоп луш долча дуӀах бахьанех доккхагӀа дола бахьан да аьнна доагӀа цига. اللهم, Веза Даьла, وفقنا لدعائك في كل وقت وحين. Веза Даьла, масса йолча хана чухь Хьайга кхайка дуӀа де товфикъ далахь тхона. واستجب لنا يا رب العالمين. Веза Воккха волча Дала Ше вай дуӀан Дала жоп лулда. Дала вай мехкага, вай бусалба нахага, вай къаман нахага ена мел йолча хало дӀа а йоаккхаш, Дала дуӀа де товфикъ лулда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.